Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Жаргал Айдапова. Манай айлшан Баргажан аймагай фермер Василий Балданов. Сайн байна, Василий. Сайн байна. Өөр тухайгаа нэгэ жаа хөөрэжэ үгыт даа. Юу хэдэгбта, хаанаһаа ерээбта? Би Василий, Вася гэжэ нэрэтэйб. Ну, Баргажан нютагайб, Хилгана. Тиигээд 27 наһатайб. Тээ хонишон хүбүүмби. Тээ дүрбэдэхи жэлээ хони баряад, арһа элдэдэгби. Хониной, ну, элдэбын арһа. Тиигээд лэ байдагби. Яагаад хонидые үдхэжэ эхилһэмта? Тээ Хамба ламаһаа абаад, тэрэ юун, «Социальна отара» гээд программа. Тээ хэдэн, 500 хони абаам. Тээ тэрэ программаар ябадагби. Энэ программаар ябахадаа таанадууд энэ хонидые һүүлдэ үшөө хэндэбта, үгэхэ ёһотой болонот даа. Хэндэ үгэхэмнай бэ даа? Ну, хони бариха һанаатай хүнүүдтэ. Манай 100 хони тараагааднам. Тээ мүнөө жэл 100-е тараахаб. Тээ, ну, хүнүүдтэ иигээд, хүнүүдтэ тараажал байхаб. Ну, һанаандаа 10000 тараадааб, хүрэнэ. Тэрэ ажалаа юун, ну, тэрэндээ ехээр, ну, вникаагаад ябадагби. А танай нютагта тиимэ зон бии гү? Тээ, тиимэ социальна отара бариһан хүнүүд, так, ну, бии байна, ну, ехээр абаһан хүнүүд. А мүнөө хүнүүд, абаһан хүнүүд, зуугаадаар абаһан хүнүүд. Тэрэ юун, би донор лэ болоноб. Намһаа зуугаадаар абадаг, тээ саашаа үдхөөд ябадаг. Үшөө өөр тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа, та баашар бага наһандаа иимэ ажал хэхэб гэжэ һанадаг байһан байгаа гүт? Үгы. Ну, тэрэ яахадаа, ну, дедунһаа болоод тиигэжэ һанадагби. Дедумни хонишон, адуушан байгаа. Тээ намайе ото дахуулаад ябадаг. Ну, би дедунай хойно ото дахалдаад ябахаш. Ну, хвостиглаа. Тээ юун, 19-тэй байхадам нагасамни яагаа, ну, заимкатай городто. Тээ намайе юун, ну, попросить болоо, юун гээд, заимкадам ажаллыш даа гээд. Нэгэ үе соо ажаллааб. Тээ юун, ну, гоё байгаал. Тээ яагаад, тээ, ну, би һанаандаа юун, хонёор, ну, заниматься болохом гээд, ну, решил тэрэ, ну, конкретно решил. Тээ юу, Питер ошооб. Питер ошоомарта тэндэ ажал юумэ хэхэ һанаад, ну, мүнгэ юумэ, бишаа яахаб, мүнгэтэй болохоб гэжэ һанааб. Бишаа мүнгэтэй болоод, саашаа Кореямни ябаад, ну, мүнгэ олоомарта, тээ хонид юумэ абаамарта, нютагаа ошоомарта, тэндэ хони юумэ адуулхаб гээд, ну, тиимэ юунтэй, плантай ябааб. Тээ тиимэ юумэ бүтөөгүй, тээ хэн, минии сосед, ну, по комнате. Юу, хаана, юу хэдэг? Питерта. Ну, юун, тибетский медитологоор, юун, юугээр, тибетский юугээр, ну, юун, тибетологоор, юун, медицинаар заниматься болодог. Тэрэ хүн намда юун, ну, тиимэ юумэ хөөрэжэ үгөө, юун, Хамба лама, юун, выделка шкур яадаг, арһа элдэдэг, тээ «Социальна отара» программа бии гээд. Тээ би сразу тиишээ ошооб, ну, Питерһээ, удаан шэбшээгүйгөөр. Ивалгын дасан ошоод. Ну, тээ Хамба ламада, ну, первый гэртэ байдаг Хамба лама. Этигэл хамбын гэртэ. Хажуудань. Тээ Хамба ламада танилсаад, ну, тээ хэлээб лэ юун гээд. Намда хонишуу үгыт даа, хонишуу үгыт даа гээд. Тээ арһа элдэжэ һургыт гээд. Тээ Хамба юун гээд хэлээ лэ, ну, хараса урхажа гээ. Тээ в итоге жэл соо намайе үлөөшэхэ яа. Ну, жэл соо хүдэлхэ. Үдэр бүри хонидой нооһон элдэдэг байһан гүт? Арһа, ну. Арһа. Ну, элдээд, тээ Сэлэнгын районой хуу шуу һургадаг байгаабди. Баргажанай нютагаар хуу юун, юун дээрэ ябааб, деревня дээрэ. Тээ Сэлэнгын районой каждый нютагай хуу ерэһэн. Тэрэ, ну, выставка юумэ хэдэг ба. Хамба лама тиимэ, Ирина Викторовна, Алексей хэн Самбуевич Цыденовэй һамганиинь байгаа. Тээ иимэ выставка юумэ хуу устраивать болодог ба. Тээ, ну, би, манай һургадаг байгаабди. Тээ тэрэ манай һургаһан арһаар юумэ оёомарта, сээжэбшэ юумэ оёод, тээ выставка юумэ хэдэг ба. Ивалгын дасанда энэ арһа элдэхэдээ таанадууд ямар нэгэн мүрысөөндэ хабаададаг байһан гүт даа? А, ну, тэрэнэй хойто юун, чемпионатууд болодог ба. Хоёр, гурба, дүрбэн чемпионат болоо. Мүнөө хаана болодог байгаа бэ? Тээ тэрэ, ну, элдэһэн арһадаа яадаг ба, асардаг ба. Түрүүн музей Сампилова соо болоһон, мүнөө «Пионер» соо последний болоо. Тээ тэндэ, ну, первыйдэхи һуури абааб. Тээ, ну, чемпионат по выделке шкур гэдэг лэ. Тээ, ну, готовые изделинүүдые асардаг ба, арһа элдэһэн. Би шонын арһа, хонидой арһа, хурьгадай, тэрэ камус уже асарааб. Ну, гутал юумэ яадаг камус. Тээ, ну, первыйдэхи һуури абааб. Тээ, в общем, тиимэ ажал хэжэ ябадагби. Ну, хонидоо хараад, арһа элдээд. Та ямар ехэ һургуули дүүргэжэ, ямар мэргэжэлтэй болонхой байнабта? Ну, 15-й техникум лэ, тэрэ юун, автокрановщикта һураам. Тээ, ну, тэрэндэ юун гээд һураам бэ, мэдэхэгүйб. Ну, тиигээд, ашан гээд ошоод һураад, 2 жэл соо время тратижа. Хэды мүнөө тэрэ хонитой болонобта? 300 гарса. А Ивалгын дасанһаа тэндэ хэдэн хони абаһан байнабта? 500 абаам. 500 абаад? Ну, Хамба юм, 500 абахаш, ничего не знаю, гээ. Тэ 500 абаад, тэ ябажа байна. Ну, бэхэнда гэнэ. Яагаад хонидоо нооһо сэбэрлэнэбта? Танда ямар хэрэгсэлнүүд бии бэ? Ну, өөрын нэгэ метод бии. Тэрэ баһа ехээр хэлэдэггүй. Ну, өөрын секретүүд тоже байдаг. Тэ, а так юм лэ. Ну, мин уһанһаа нэгэ нүгөө уһа руу ородог. Тэрэ отмока байдаг. Ну, процессын хоорондоо. Первый процессынь, ну, главный юм болоно, тэрэ сырьё гэжэ. Тэрэ арһа абахашни гээд, хониёо баряа мүртөө, арһаяа, ну, һайнаар яаха надо, дабһалха надо, или юм нарангүй газарта юм хатааха хэрэгтэй. А зарим хүнүүд мин наранда хаяа мүртөө, тэ, тэрэ арһаарнь юумэ хэжэ болохогүй. Тэ, юм тэрэ, ну, главный сырьё болоно лэ. Арһаяа һайнаар бэлдээд, тэрэнэй хойто юм отмока гээд байдаг. Ну, мин хүйтэн уһан соо дабһатай юм арһаяа хээд, дэбтээгээд, тэндэһээнь гаргаад, тэ, юуень хуу чистидэг, тэрэ кожын талада юм, ну, мяхан, жир юумэд байдаг. Тэрэ хажуур байдаг шуу, үбһэ сабшадаг. Тэрэ хажуураар мин хуу тэрээн чистигээд, тэ, тэрэнэй хойто хуу угааха хэрэгтэй тэрэ юм. Хуу һайнаар угаагаад, сэбэрлээд, тэ, юм пикельный раствор гээд бии. Уксусная кислота дабһатай, тэ, тэрэ юм пикель соо ороходо, тэрэ арһаниинь яадаг, ну, структурынь эндэлдэг, чтобы тэрэ следующий дубитель орохын тула. Ну, зөөлэн болохо. Тэрэ пикельһээн гаргаад, тоже зялаа хатаад, нейтрализация хэрэгтэй. Ну, сода мэр хэрэгтэй тэрэ нейтрализация. Тэндэһээнь гаргаад, тэ, и дубительный раствор байдаг. Ну, дубительный раствор, растительный дубитель байдаг, тэ, и хромовый юм дубитель гээд. Тэ, би хромовый использовать болодогби. Тэ, а һанаанда юм, ну, тэрэ растительный руу гараха һанаан байна. Растительный гэхэдэ тэрэ юм кора дуба, кора ивы, тэрэ юм листик юумэ хуу бусалгаа мүртөө, тэрэ отвар хэдэг. Тэрэ отварынь яадаг, арһан соогоо оруулдаг. Тэрэ юм, ну, кожа болохо тэрэ. Дубитель гэхэдэ юм дубление болодог, то, что юм арһаниинь юм, ну, юм болохо, хатан болохо, ну, хатан гэхэдэ юм эластичный болохо, кожа болохо. Тэрэ дубитель гээд. А һүүлээрнь эдэ арһануудаа, нооһонуудаа хайшань хэнэбта? Тэ, худалдадаг. Ну, мин арһаарнь или сором. А нэгэ нооһонтнай хэды бэ? 1300-һаа дээшэ. Ну, хоёр хахад болотор. Размером болодог. Хуу арилгаатай, сэбэрлэнхэй нооһон. Но, сэб-сэбэр. Хуу уже һайхан юм, үнэр юумэшье үгы юм. Ну, хуу качественный. Тэ, тэрэгээр изделие оёдог, машинада юунүүдые, чехолнуудые, сорбуудта тэрэ юм детскэ автокреслода юунүүдые, чехолнуудые. Тэ, мүнөө иимэ ажал ябуулжа байнам. Тэрэ юм гээд. Ну, нютагта хүдэлмэри, ну, хэхэ һанаатай байнам. Тэрэ юм, само спросынь уже яажа байна намда. Тэрэ, ну, арһаяа элдээ мүртөө изделие оёхо надо гээд. Би где-то арбаад изделие тоолооднам. Тэрэ, допустим, юм машинада чехолнууд байна, сорбуудта тэрэ юм накидканууд, тэрэ спальный мешогууд байна, хамаагүй юм зургаан арһа хуу между собой соединяагаад оёо мүртөө юм хүнжэл болоно. Спальный мешогууд, тэрэ стельки, варежки. Так, ну, олон элдэбын юумэд байна лэ. Тэрэ оёхоор, тэ, и тэрэ һанаандамни юм байна, тэрэ минии нютагайм хүнүүд байна. Ну, ажал хэхэ хүнүүд. Тэрэ нэгэ арһаарнь, допустим, ну, тёть Света гээд хэлэнэ даа. Тёть Светамнай именно гансахан юм тэрэ машинада чехолнууд оёхо. Тэ, хоёрдохи хүниинь именно тэрэ юм сорбуудта юунүүдые оёхо, тэрэ детскэ автокреслода. Гурбадахи хүниинь именно тэрэ спальный мешогуудые оёно. Ну, арбаад изделие байна. Тэ, иихэдэ, ну, тэрэ оёжо эхилнэбди, тэрэ Бумстартер гээд юм руу, ну, тэрэ товарнуудаа табяаднам. Тэ, тэрэ Бумстартер тухай бэшэ, а һүүлдэ хөөрэнэб. Тэрэ, ну, хотел юм, да, объяснить, донести, ну, телезрителям гээд. Тэ, ну, в дальнейшем хотим юм маркетплейсүүд руу гараха, тэрэ Wildberries, Ozon юм руу сертификация хээ мүртөө, тэрэ товараа через... Өөрын хэһэн ажалаа тэндэ худалдажа эхилхэ. Ну, тиихэдэ, ну. А тэндэ юм манай нютагайнь байгаа хүнүүд өөрын юм мүнгэтэй болохо. Тэрэ хэһэн хүнүүд именно юм тэрэ мүнгөө абажа байха, 50 байха, 50% тэрэ оёһон хүн абажа байха, а 25 процентынь тэрэ юм неделимый фонд руу абажа байха, чтобы юм манай дальнейшее развитие села гээд яахын тула. А именно дальнейшее развитие гэхэдэ юм фонд хэрэгтэй байна, чтобы юм нютагта юм хүдэлмэри юумэн бии болохын тула. Допустим, залуу хүбүүд байна, мүнөө 18-тай, 19-тэй, армиһаа ерэһэн, армида ошожо шадаагүй хүнүүд. Тэдэ хүнүүд һанаатай байна, нютагаа ерээ мүртөө ажал юумэ хэхэ. Тэрэ Минсельхозын грантуудта тэрэ толкугүй байна. Ну, манда дурагуудта юм, ну, манда юм, ну, никто не одобрит юм. Тэдэ же өөрын хүүдтэ хуу, как бы, ну, өөрын хүүдтэ гансахан үгэнэ. А манда тиимэ хүүдтэ үгэхэгүй байна. Тэ, а манда хэрэгтэй байна юм, чтобы неделимый фонд юм байхын тула. Тэ, 200 мянганда, 300 мянганда манай можем тэрэ, ну, ремесло нютаг возрождаха байна, тэрэ модоор, түмэрөөр, арһаар юумэ хэхэдэ. Тэ хүн, допустим, модоор юумэ хэхэ хэрэгтэй байна, ну, һанаатай байна. Тэ манай именно тэрэ неделимый фондһоо тэрэ хүндэ, ну, туһалнабди. Тэрэ юун, цех барижа үгэнэбди, тэрэ юун, оборудование абажа үгэнэбди, хуу тэрэ юун, продажа юумэ хуу полностью, хуу, ну, полностью хуу хамһалсанабди манай. Тэ тэрэ хүн пускай юун, хүдэлмэри хэг, ажаллаг, ну, тэрэ именно неделимый фонд хэрэгтэй байна лэ юун. Тэ в дальнейшем ассоциация фермеров, чабанов юумэ хуу создаваха надо байна. Тэ энэхэн хүдэлмэриеэ ябуулха юун, тэрэ, ну, Бумстартер тухай хөөрөөб даа, тэрэ Бумстартертнай юун байна, краудфандинговая платформа гээд. Тэрэтнай юун, манай изделиемнай заранее худалдажа абана. Би тэрэ мүнөө изделие хуу табяад, тэрэ где-то 10-аад изделие байна. Тэ тэрэ мүнөө үдэшэ уже запускаха, наверное, уже на модерацию хуу мүнгэмнай түлөөд, тэ тэрэхэн юумэмнай хуу уже модераци гаража, хуу уже, ну, проект һайн байна гэнэ, тэ юун, тэндэ где-то 700 мянганда хуу юунэйшье табяад байнабди. Ну, хамаагүй 700 мянганда товарнуудые абахаар или ещё больше. Тэ 2 һара соо тэрэ мүнгэниинь собираться болодог. Тэ товарнуудые худалдажа абадаг манһаа заранее. А һүүлээрнь тэдэ зон хайшаа, юу хэдэг юм тэрэ нооһоортнай? Тэ арһаараа тэрэ товарнууд уже, готовый изделинүүд байха тэрэ, ну, вот 10-аад изделинүүд байха. Тэрэ манһаа худалдажа абана. Тэ манай уже через 2 месяца тэрэ мүнгэ абаа мүртөө, тэрэ через Бумстартер выводим. Тэ тэндэһээнь уже манай начинаем уже юун, тэрэ арһаараа юумэ хэжэ эхилнэбди. Нэгэ заводтой договорённость байна, чтобы юун, ну, не простаиваться, на месте байхын тула, уже ажал эхилхын тула. А энэ договорённость гэнэ даа, тиимэ юумэ танад өөрөө ябажа хэнэ гүт? Ну, тиимэ. Ну, уже хуу юун, чтобы это, ну, на месте не стоять, хуу уже. Тэ заводтой договорённость байна, тэ заводмнай манда юун, ну, олон арһа поставляха, ну, һайн сэнгээр. Тэ тэрэ юугээрээ манай уже ажал эхилхэбди. Тэ уже ноябрь һара соо манай уже тэрэ юун, тэрэ Бумстартераар абаһан хүүдтэ тэрэ товарынь уже үгэхэбди. Ну, почта юумээр эльгээгээ мүртөө хуу, ну, по всей России, по СНГ тэрэ юунэйшье товарнуудые худалдажа абаха. Тэрэтнай, ну, хэрэгтэй юумэн лэ тэрэ, манай, ну, вообще по юун, тиимэ хэрэгтэй ажал байна. Манай нютагта, вообще по республике, по России даже юун байна һэм, хуу арһан хаягдана, хүн мэдэнэгүй, хайшан гээд арһа элдэдэг бэ. Тэ в дальнейшем тоже обучение юумэ хэхэ надо, хэрэгтэй байна юун. Ну, би хүүдтэ полезный байхам хүрэнэ юун. Ну, чтобы хүүдтэ хамһалсаад, туһалсаад юун, чтобы юун, миин бэедээ байгаагүйгөөр, ну, хүүдтэ хамһалсахам хүрэнэ. А һүүлээрнь энэ өөрынгөө хэмжээ ябуулга ямар нэрэтэй болгохо һананат даа? Юун гэжэ нэрэтэй болохо бэ? Тэ, ну, ородоор хэлэхэдэ, тэ юун, возрождение села за счёт ремёсел. Ну, тэрэ именно овчинки выделки стоит гэнэ лэ. Ну, тиимэ болоно. Тэ, ну, хуу мүнгэн хуу хаягдажа байна һэм, арһан хуу. Тэрэтнай хэды, 1300-һаа дээшэ, зарим хэды һайн арһад байна, ехэ хоёр хадаар уже как это, ну, делать нечего ябана. Ну, хамаагүй Москва, Питер мүртөө, тиимэ арһашье хараа мүртөө, юун, Соёлма Баяртуевна, министр культуры, тэ 2 мянгаар намһаа юун, тэрэ чемпионат, тиимэ арһа абаа мүртөө, юугээ һайн арһан юм гэжэ. Ну, тиимэ хэды юун, буубэй породын ещё манай юун байна. Буубэй породын, буряад породын кожань бүдүүн, ну, тарган бүдүүн юун һайн байна. Тэ, а мериносой уже нарин байна юун. Танай бүхы хонид хуу энэ породын гээшэ гү? Үгы, минии худхамар, мүнөө хуу буубэй болгожо байнам, а түрүүн хуу худхамар байгаа, бүри меринос, буубэй, там, эдильбай гээд. А мүнөө хадаа юун, хуу буубэй болохо һанаатай байна. Ну, тэрэ манай условида яанагүй. Тэрэ хүшэр байна тэдэнь, тулюур даа тэрэ меринос хонин. А хониндоо адуулхадаа танад ехэнхидээ үдэрөөнгөө ямар бодолдо абтадаг та? Юун гэжэ һанадаг та? Ямар, юун гэжэ найдадаг та? Юундэ найдадаг? Ну, юун гэжэ һанадаг та, ну, хониндоо адуулжа ябахадаа? А, тэ шэбшэхэ юумэн олон лэ. Ну, хониндоо юун, уже свободный хүн болоно, хониндоо гарахадаа гээд, налайжа гээд би юун, ну, бэедээ, здоровьедэмни һайн. Тэрэ юун хуу, ну, хүлөөрөө ябажа байхада һайн байна һэм, тэрэ шуһан бүхэли организмаар хуу ябажа байна. Тэ юумэ шэбшэхэдэ һайн байдаг гү. Ну, элдэбын юумэ шэбшэдэг гү, хайшан гээд юун, ну, үгэнүүдые, юун, үгэнүүдэй значение юумэ шэбшэдэг гү байдаг гээд. Ну, хүүд просто үгэ юумэ хэлэхэдэнь, тэрэ үгэниинь значение, удхань ямар юм бэ гээд. Ну, по сути, миин үгэнүүд байна лэ нэгэ. Ну, элдэбын юумэ шэбшэдэг. Ну, больше би тэрэ проектые яадагби, тэрэ, мүнөө тэрэ бүтээжэ байгаа проектые. А танай түрэлхид, нүхэд энэ танай ажал тухай юун гэжэ хэлэдэг бэ? А, тэдэ тэ намайе, ну, поддержка байна вообще. Ну, хуу яагаад, хүлеэгээд байна манай, ну, хуу суглалдаа мүртөө, зугаалдагбди, хөөрэлдэдэгбди. Ну, хуу уже, ну, реальный проект байна лэ юун. Просто юун, не на словах, а уже, ну, бүтэхэ ажал байна. Тэ уже тэрэ ажалһаань уже манай юун, нютагай хүүд уже ерэжэ эхилхэ. Не только манай Хилгана, Бороголой, а бүхэли уже Баргажанай долина хамаагүй яахаар байна. Ну, иимэ ассоциация, фонд создаваа хадамнай. Тэ уже ассоциация фермеров, чабанов бии болоод, манай уже хүн, ну, смелый юун, залуу хүбүүн уже город соо уже тамаха мүртөө уже тэрэ юун, ну, контракт, вахта байна һэм, обычный юун. Ну, бэшэ юу хэхэ юм, тэрэ «Абсолют», «Титан» юун гээд ажаллаа мүртөө. Тэ тэрэ могут, ну, к нам именно обратиться, если тэрэ ассоциация, фондомнай хуу, ну, һайн юунтэй, фондтой болоо мүртөө. Тэ обращаться болохо манда, вот, ну, Вася, так и так, юун, манай юун, хони, үхэр мал юумэ бариха байнабди, туһалсыш даа гээд, тэ. Тэ манай туһалсахабди, тэ, тэрэ өөрөө через 3-5 лет, через 10 лет тэрэ туһалаа юумэ, ну, өөрөө гэдэшэнь алин үгэхэ лэ тэрэ, как. Ну, во благо чего-то гээд ябаха надо байна. Хуу бэе бэеэ хараагүйгөөр, хуу бэе бэедээ буян хээд, ну, во благо чего-то гээд. Ну, буддизм. Зүб даа. А та үдэр бүри нэгэл журамтай юм гүт, али амаралтын үдэр бии гү? Үгы. Мүнөө электропастух гээшые табяаб. Тэрэ юун, гурбан ряд провода байдаг. Ну, тогтой. Тэ хони малгай арта оруулаа мүртөө, тэ гэртээ ошоо мүртөө, тэ бүхэли үдэр хэхэ юумгүй. Ну, налай, извини, телефон соо уже там юу, компе, ном юумэ уншаад, тэ юу юумэ хаража. Ну, хэхэ юумгүй лэ вообще. Тэ и всё лэ. Тэрэ хонид же өөрөө хүреэ соогоо иигээд ябадаг, ехэ хүреэ, иигээд 700 метр, 700 метр, 300, 300 гээд, тэ тэрэ юун хүреэ соогоо байдаг бүхэли үдэр. Тэ үдэшэнь багтаа гэдэшэнь гэртэшье асараад, тэ мүнөө хэзээ Хамба ламатай ошоод хөөрэлдөөд. Энэ Хамба ламын энэ социальна отарые энэ турүүн таанад хэзээ абаһан болоноб даа? Дүрбэн жэл болоо. Дүрбэн жэл болоо гү? Ну, дүрбэдэхи үбэл гээд. Дүрбэн үбэл гарааб. Ну, эксперимент гээшые табяад, первый жэлээ, тэ, Хамба ламатай иигээд, ну, хөөрэлдэжэ яагаад, ну, зугаалнаад, тэ, Хамба лама хэлэнэ лэ юун гээд. Ну, вообще, представь, гэнэ юун, город соо юун, шамшуу дураак ябана гэжэ. Тэ, юун, ну, мүнгэ алтангүй, техникагүй, үбһэнгүй, гэргүй, уһангүй, манда, допустим, вечная мерзлота. Тэ, тэрэ хүн как может? Хайшан гээд уһа абадаг юм та, хаана? Суулга, ну, юун, үдэр мүльһөө далбидаг. Ну, суулга яагаад, тэ. Тэ, ну, нажарта юун, уһан бии, нуурнууд. Тэ, а үбэлдөө суулгаяа суулгаад. Тэ, уһалдагби. А газаа үбэлэй сагта хонидто хайшан гээд уһа уулгадаг юм? Суулгаяа. Ну, үдэр бүри барбагшан суулга руу. Ну, суулгаяа тэрэ мүльһөө яагаад. Хайлуулаад. Үгы, үгы, үгы. Суулгын хадаа юун болоно. Тэрэ нуур бии ехэ. Тэ, иимэ мүльһэн, ну, мүльһөө иигээд яаха надо. Тэрэ мүльһэн хуу иигээд далбижа абаад. Ну, вот тэндэ уһан бии болодог. Тэ уһан бии болохонь тэрэ юун, иимэ канава, иимэ, ну, канава гү, юун гү, тэрээгээр уһан ябуулаад, тэ. Ну, тэрэ уһаа уугаад, тэ, ябадаг. А юун, первый жэлээ би юун, ну, первый жэлээ гарахадаа иигээд, иигээд гарахатай болоо юун. Уһангүй, үбһэнгүй, хотонгүй гээд. Тэрэ манай юун, южный районууд бэшэ гү, Жэдын юумэн, Хяагтын юумэн, тэндэ зарим хүнүүд уһангүй, хотонгүй, тэ, үбһэнгүй гарадаг юм. Ну, тэндэ бишыхан дулаан байна. Тэ, Баргажанда, ну, тиигээд болохо юм гү гээд, ну, эксперимент хээд лэ. Ну, тиижэ болоногүй. А если именно нэгэн порода байгаа һаа, бүүбэй порода гээд. Тэ, нэгэ возрастын хуу прививка юумэтэй, ну, бүүбэй порода байгаа һаа, вообще юун, ну, һайнаар гараха юм байна. Ну, в дальнейшем би һанаандам юун байна, тэрэ нэгэ табяад хони баряа мүртөө, тэрэ электропастухаар, тэрэ шононуудта эдюулхын түлөө хуу огородить болоо мүртөө, тэрэ адууд ябадагшуу, манай адуудымнай хуу хайшан гээд, ну, бүхэли үбэлөө хуу вольноор ябадаг юм. Ну, юун, вообще юун. Тэ, и 50 хони гээд просто иигээд запускаадам, хөрнө табяа мүртөө, тэ, ну, үбэлөө гараха юм гү, үгы юм гү гээд. Ну, гараха гэжэ һананам лэ би, юун. Ну, тиигээд юун. Тэндэ юун, ну, Хамба лама хэлэдэг ба, залхуу буряадта юун хэрэгтэй бэ гэжэ. Тэ, юун, залхуу буряадта юун, ну, һайн үхэр мал хэрэгтэй байна гэхэ юм. Ну, тамиртай, чтобы үдэрөө хуу бэе бэеэ яагаад. Тэ, тиимэ болоно гү. А танай нютагта малай эмшэн бии гү, ветеринар? Бии, бии, ну. Фермернүүдые гүрэн яагаад дэмжэдэг бэ? Ну, дэмжэхэдэ, юун гү, хүшэр лэ тэрэ программа, юун. Ну, не худо бэшэ лэ, не для народа, а те, которые уже хуу развились уже, тэрэ уже олон үхэр малтай, техника юумэтэй, газар, талмай юумэтэй уже хуу бэе дээрээ оформлено. А иимэ түрүү намли дураагуудта юун, вообще ничего юун. Ну, тиимэ поддержка байхагүй тэдэндэ. Ну, это даже им смысла нету, как поддерживать таких. А таанадууд ямар нэгэ мүрысөөндэ хабаадахадаа, шата абахадаа, таанадта энэ шата юу үгэдэг бэ? Тэ, юу үгэнэ, мүнгэн, 35000 гү, тэ, грамота, диплом юумэ гү. А танай сэдьхэлдэ юу үгэдэг бэ? Ну, тэ, һанаанда, ну, бэрхэ байнаш гэнэ лэ. Тиижэ һанадаг даа. Ну, бэрхэ гэхэдэ, ну, дэн тиижэ яадаггүй, ну, бишыхан юун. Ну, ещё һайнаар хүдэлхэ на. Һайн даа, Василий, танай ажалда амжалта хүсэнэб. Баярлаа. Харин харагшадта дахин һануулнаб, тэ, манай айлшан Баргажанай аймагай фермер Василий Балданов байгаа. Дахин уулзатараа баяртай.